Tuni sia, bulletin sung bang ma na, nang hong mu zo ziam ci, ina tua sia thulu hi. Ina thulu hi hanthot na, zia nung zong hi, Bible study te hi zong, ciang na Sunday school te lasak na te zong, khangno te lasak na ci te zong. Lo koi bit ial, han theampo ki mu khawm na, Topa tung lungdam ma. A thiang, a son, asale theampo tung sung ah Topa in malam sang a khangto zaw tu kum kui pi ci sia. Ziam en na pe ing wan mu thei zo hi ci sia, hong son masa nuam hi. Ina laithiangtho tuni kong teal sia, i sim ton tu za ton tu hi ka le. Topa na bang ci ziam ci le, Rome lian 3 no 10 pan na 12 na sia ma. Tua sia sung ah, laithiangtho sung ah, thuman kuama om ngawl hi, khat zong om ngawl hi. Ciang na, a tel khat zong om ngawl hi, na le lo tu na ci hi. Ciang na, Topa Pathian a zong zong kuama om ngawl hi. Mihing theampo na lampial siat zo hi. Ciang na, a kiman nei ngawl suak siat zo hi. A pha ngamta kuama om ngawl hi. Sia Rome laithiangtho sung ah Paul lui na, Pathian i sawl na te na, Rome te tung ah ngawl na, tuni ei tung ah pa lui na hi. Tua sung ah tu ta thupi, ei Christian nuntak na sung ah a thupi bel kalsuan na tu hi le, tuni na eima i hi na thu. Ka vek a, Jesus om bang ma i kibang siat lel hi. A vek a sia tua hi ciang na za pa, nang piangthak ngawl lai, kei piangthak zo, kei laithiangtho sim zo, kei laithiangtho tel, kei laithiangtho bang nungta, nang nungta zo ngawl ci te, tua sia. Laithiangtho na tabang in ci ngawl na, kibang siat ni hong ci hi. Sia te zong kibang, nupi papi te zong, khangno te zong, te zong Pathian mai ah a zong kuama, Ama mai kuama a tatak tak bang bo. Ina mihing theampo sia lampial siat zo hi ci. Tua sia tuni piangthak zo, piangthak Topa mai ah hong mu na hi. Tuni ngaisut tu thupi bel sia bang ziam ci le, hong son ci bang ma na. Eima tu na bi ni pha hi, bi pi na wo da. Eima pha hi kuama, Pathian sia a zong i kisa, Ama kung zuan i kisa. Tua sia sang a thupi zaw sia, Pathian na bang bang na hong mu ziam thupi zaw hi. Pathian na hong mu na sia. Lam hui khawng ah, zu kham ni le lum a om sia hong mu tu maw. Tua bo le, i zi i ta khawng te a vel, inn khawng ah om ngam bo dong na om ke. Tua bo le, zu sia po inn khawng om, tabang na hong mu tu, Pathian na hong mu na tu sia le a thupi. Tuni ei phat na khat hong mu a hi ha. Tuni na Pathian na bang bang hong mu tu ziam ci sia, eima ki na kul hi. Thupi bel. Ina a kibang te hi le, samtak na. Tua in a Pathian mai pha khat bang hong hi a, Pathian hong mu tu sia, tuni na lau ki da po lang thei ciang na, ei nuntak zia manin. Pathian na nang bang bang mu ziam ci sia sang ngaisun tawn. Eima hi zo ten laithiangtho sim zo kum, bang tan vei, tun, ni sim na thunget, thu ka ngen zo ci. I sung ah, Pharisee pa in a son bang ma, kei. Kei nipi khat sung ni an tang khi ci ta po. Sum pi dong khia khi. Laithiangtho sim na kam khia khi, sawm ah khat dong man khi. Ciang na, kuama zi, kuama ta de khia ngawl khi, ta te. Eima ki hisak na sang, eima ki mu na. Ina mihing tampi tak te na, nangma ki sit ina, nangma ki ni ci. Tua i ki sit na sia, Pathian na bang bang mu tu ziam ci na i ki sit sia thupi bel hi. Hi sia thu taw na kisai na a thu lui sung ah i ngaisut kha tu. Laithiangtho thak le a lui sia ngaisut kha tu na, kong piak sia, Pusuak na ci Exodus ci a son zaw a. Israel minam te sal tang pan pusuak na thu. Tuni na tua sia na kong pia nuam. Tua sung ah. Israel minam te kum 400 dong sung sal a tang zawk ciang na pusuak. Pusuak na tu na Topa na vawtsak. A pusuak zawk ciang, amate haksat bel a suatak na tu na koi sung pan ziam ci le. Haksat na, Egypt ngal te nung pan del a, a mai ah san tuipi om. San tuipi tua sia, Pathian na a mai ah om na tu na, ciang kut na sat na, tua sia sung satu pi na a kantan na, a ngal te, ngal. Ngalkap theampo thi siat zo ci. Hi sia tuni laithiangtho khat sung, ei nuntak na taw bang bang na vawt thei tu ziam. Ei nuntak na sung tuni Pathian khatsa Israel a tu ei tung khatsa sia taw tu nuntak na. Ama kung ah Israel lai tak amate haksat bel a, a nung pan a hong del ngal sia. Tua sia sung pan suakta. Tua sia suatak na tu na, Egypt mi te, ciang kut taw na Moses na sat a, tua tui sung kantan bang. Tuni na nang le kei tu na tua suakta tu, tui sung ah. I ngal te hong del pi hong le tu na Jesus sia nang tu na, kei a tu na hong thi. Ina amate haksat bel suakta, sia Jesus maw a lamdang. Jesus bek ma lam. Topa na hong mo na tui sung ah, khat bek a nei Jesus sia, ama ma Jesus na hong pai zo. Tasia sia tuni, sang zo ni ziam, sang zo khi ziam, sang ngawl lai ziam ci ziam. A sang zo, sang ngawl lai sia Topa na mo ngil ngei. A hi zong nangma le nangma. Topa na hong mu tu hi ci na dang ki te ro jing ne sia. Topa na bangbang mu tu ziam ci sia tuni i ki sit tu. Ei na tu kum i kalsuan tu sung ah sa bai hong ci thupha, thupha sang kum ci. Ei na, thupha sang sia sia, thupha i sang sia, Topa na hong thu ngil ngei na pi, tuni a sang ngawl lai ta. Ei zon tu na son hi ngawl thupha te. Ei zong ngawl, ei doai biakna hi zong, a thu bu sung ah, dien ngawl na hi zong, thungetna hi. Tasia, i zon na, i dien na sia, thupi ma sia zong ngawl a. Tuni, ama na, a dien tu dien ngawl, dien sa dong wi ta na. Tasia sung ah tuni na, ama um dien ta, um na, dien na sang tu sia. Tuni sang na, tasia thupi ta. Israel minam te hi le, amate tatak ma, amate tatak ma, a pumpi taksa te na san tuipi sia pan na kantan, a nga te na, nungsang pan na, bangma lo te nung, tasia sia, suakta ma, amate tu na. Ci le sa suakta ma, tuni nang le kei tu sia, ci le sa suakta ma hi nawn ngawl a, thaa sung ah suakta ma, tasia sung ah i kalsuan tu sia. Jesus hong vawt sa sia sia, thaa sung ah suakta ma. Leitung hauna ma na, leitung ah nopsakna ci sia, tasia thupi nawn a. Tasia sia, tuni na, ei tu na, leitung ah thupha sang na, thupi na, i zawng zong, i ngau zong, i hau zong, nuamsa zong, i dam zong, i dam bua zong, tasia sung ah lungkimna sia. Tuni, Jesus sang sa te, i nuntak sung, i lungkim ziam? Topa na, ka nuntakna hong mung i nge le ci na, a mai mung na, thinmuang sia, i ma ki tel ziam. Ciang na, pusuak na sia sung ah pai ciang, duisung ngam pala ah pai. Keu keu ngam sung, senneal ngam sung ah pai. Topa na, ni 40 sung pai ni ci. Topa i a kamciam. Aya, Topa i kammal ni sia sia muang zo ma ni. In tai na, in ta bo kong muang zo hi ci ci sung pai sia, i muang zo ma bang. Ok, ci bo lai. Ci bo lai, ci te ya biang kong kul bo ci zo. Muang zo ngawl a, kam tam di, phatsan sia sia, complain di, tua ta, complain tet di, phatsan sia sia, a tung ah maw i na kul i na. Tasia na, ni 40 pai tu sia sia. Kum 20 tung sia teng theampo, ama Egypt ngam ah suak hi ta na. Tua kum 20 tung sia teng theampo, tua duisung ah thi thi tu na. Kum 40 dong pai tu sia. Ni 40 diak, kum 40 suak hi. Ne tuni khat bek i haksatna te. Tuni na Topa, a nuntakna hong te, i biak Topa. Tuni, ama muanna te ngawl a, eima u po ni kalsuan na. I hun te zong, Topa i dei bang ni ngawl na. Tuni na, a hun te zong, a hun tu bang na hong pai ngawl na. I haksa hi biang ci te ngaisun. Israel minam te, tasia sung ah mau a tau hi. Taciang na, Topa na ama kamciam sa om sia, kamciam tung ding ngam tu a. Tuni, eite tu zong blessing i kamciam sia sia. Tapa khat bek a nei Jesus, a um theampo tawntung nuntakna nga hi ci. Tawntung sia ama taw omkhawm sia. Hi na tuni, tawntung nuntakna nga tu upna sia, tuni na i nei Jesus. I nei takpi, i hek na hi ngawl, i nei takpi ziam, i thinsung na lungmuanna sia, i nga na, hauna ma na, zawng ka liang, lungkimna i ci sia. Kote, tin ting zong i ci sia, amate contentment ci sia. Nuntakna sung na lungkimna i sa lam na ci ton lung, thinmuanna i zong ci sia. A tha ci sia ma po kan na ki sia tha tha. Tuni, lungmuanna i, thinmuanna i nei. I nei bua le, Topa ro hi man bangma hong bo hi le. Ciang na ama i promise ah, ka Tapa hi sa um po ma suakta na tawntung nuntakna nga tu hi ci sia. Tuni na ama um zo le, a pom zo le, completed tawntung. Tua completed tawntung nuntakna sia sia. Bangma hun na, Topa dei na, Topa mu na, mipha na mu ni ko, ama sang te. A pha ki hi ngawl lai takma na, a pha hong mu ni sia so tu ma. Hi na tuni na, a pha so kilkil tu hi ngawl. Ki suak thei bo. A hi zong, apha te teng theampo sia sia, Topa Jesus na, nang le kei, um te theampo tu na. I kiang te theampo hong puasiat sak hi. Hong kim siat sak hi na. A tapa ni ah hong mu sak hi. Tasia Pathian na hong mu na sia. Hi na Israel minam te, kum 40 tawntung ni mu thuak sia. Tua sung ah kum 40 tawntung sia, ba nia cia. Israel ngam tum ma hiat, ngam kum sung ah a om mithong hi, kum 38. Theng dek ta zu, a theng dek ta kum 2 ah, vai lai ni zu sia mun teng ah 38 sung teng ah, tua teng ah buai sa. Israel ngam, Egypt ngam pan a pusuak. Egypt te upna, doai biakna, hauna, man na, to sua na, sa le, an te, a thang ngai teng tha bo sia, a thi siat dong to sua, si le se ni. Tua zawk ciang na, kum 2 a tangthu sia, 38 pai zawk ciang na, Kanaan ngam tum ciang. Tasia a tum tu sia, Israel te, sal te sung pan na, Joshua le Caleb bek ma, Moses zong theng nawn ngawl hi. Hi na Pathian in a, duisung ah suak teng be. Egypt ngam thu, a he nong ngoi teng taw tu. Ciang in a haksatna teng theampo sia, ngal taw ki si biang ci na, tua duisung ah haksatna teng tua teng tan be na, tua sia na tu. A tum tu lian lai tak in a bang om lian ziam ci le, tua sung ah Jordan ngun om hi. Hi na Jordan ngun tum sia tu ni in ei Tapidaw te, Topa Jesu sam lo a, Ama i nopsakna sung ah i tum natu sung ah. Thi le sa sung ah, tua sung ah. Jordan na tum lai na. San tuipi a kan lai na, ciangkhut Topa na kon sai. Jordan ngun na tum ci le, ciang na bangma tum leo ci le. Na pai ngam na ziam ci. A tui sung ah kan pai na. A khup, a peang, a peang me pan a pai to. A peang pia a, tua ciang in a ngal tak, tua ciang in a khup dong, a tui in khum to, khum to, khum to, a ngawng ciang in khum to. Tua sia ciang in sia ba ngawl, ngam hi khong na, pai suak hi, khum ngawl, khum nawn ngawl. Tua sia ciang in Canaan ngam tu. Tu ni nang le kei Tapidaw nuntakna sung. I hi ngam ngawl bang khong zing. Ama hang khong. I nusiat ngam ngawl bang me, zu khong maw. Za khong maw. I ngi lo na maw. I thin siatna maw. Ngual enna maw. I duhopna maw. Tua teng theampo. Tu ni tua teng sia. I Topa min toi na. Pathian taw na omkhopna tu sung ah, Sizang pawl mite, Sizang mite. Pathian sung ah i nuntakna tu sung ah. Tua sia i phul ngam ngawl i hi, tu ni, i ngamtatna pha ngawl na theampo, a ninna theampo sia, tu ni. Canaan ngam tum natu sung ah. Hong kai ki. Phul ngam ngawl na te teng ki nusia ngam ngawl. Tu ni nusia la sia bang. Tu ni na nusia ngam ngawl hi le, Topa in tua sia. Nang hong mu nge. Nang van tum natu, na hi ngam le ci te tu sa bang na tin mu. Topa i tawntung nuntakna sung, i tum natu sung. Tu ni i ding ngam takpi ziam. Ye sung nipi ni pai lo tawntung sia. Ei, mia na ku kam tung khong pai, kong lam khong pai om maw ci sia i mu na hi ngawl ke ci tawntung sa bang. Ye sia society hi ngawl. Lu mo i kia pai si hi ngawl. Tu ni Pathian hang khawm. Jesu hang khawm hi na, a omkhawm, Ama thuman pa. I dinpui tu sung ah Laisiangtho, hi sia sung ah Ama kam ma taw in a, hong son tete. Tu ni bang i nusia ngam hon ni. Leitung zong tuai kan, hong bo dektak. Kum 1990 pan kipan, 2010 dong, leitung bup ah zinling sia 290 pa zin. Tu nung kum tul liat hun lai in a, kum khat sung ah zinling sia 20 pha zo ngawl hi ci. Tu ni hi sia na kong son tong lam bon. Tua sia tu nai le leo ciang a, kum 20, kum 20 sung ah. Za ni val. Hi ni dok buai sun na bang ci ziam ci le hum dok kha hum ciang in ngal hong um tua zin hong ling tua meimual te puaktham tua khat le khat ki zom tua ci. Hi na tuai tak sia a tamzaw bang. YouTube suk hong en lang tuai tak a tamzaw sia leitung bo dektak ci. Mexican ngam thang sang khong om teng, Latin America khong om teng bang sia. Topa Jesu hong pai nai zo tu, a leitung sia tu. Amate lian kula nga kula luk song bang ma na, a theampo sia tu na, a lau hi, a lau mama. Hi na a de sa pau lian khong pai lai a, a ci khat sia hi, ka sa pe ma. Ama ki khong nai bua kui te ti, America khong te sia lau vei ma hi ci. Hi na tu nung Japan ngam ah tua electric tha ki vawt, nuclear taw ki vawt. Nuclear taw ki vawt mei nga na, phattuamna. Nuclear sia uranium pan ki vawt, hi na tua sia radioactive ki dat lai. Tua sia tuipi hui sia, tuipi tsunami hong, tuipi zinling ciang in tua sia ka phul vawt. A phul vawt tak ciang in tua sia, tua sung ah dat tampo ma a tui sung ah. Pam tam bo, kai ngok sa hiang, tu ciang dong ma tua sung ah a dat sio ci lai. America khong te sia leitung ah a hau bel mun khong, sin e si ciang kong ya Andrew khong, Andrew Airport sia khong ci khong, ciang in hia sung ah tamara khong na ci khong de. Hia bang sia, na se ta ang, ngal de na hong sim le ci a, atomic taw in a ki khao wa na. Tua te khat, tu ni in zinling liang hi na, hong puaktham le bang law tu la lu, ngal te sim ci zong nawn. Yua kom na no, a ta pari maw ci, America khong te a lau vei pan su mo. Ai ciang lau sung dong ni khat ciang in a leitung buppi sim mei taw ki hal tu ki ci. Tu atomic bomb puaktham le, tua sia lei tu ki hal tu, mei taw ki hal tu le. A laibu ma ma na mu zo, sim ki sa pe ma. Kham tung ho sia ki lang, tua sia ma, phalbi khong te, ko la tuak suk lang, ta ngen khong, yong khong, khong pan tuak suk lang, Theizang khong kan suk zawk te, en lang, khua ti khua tung sia ki mu thei ngawl, phalbi sung ma. Ki dim, dim a mei om. Hi na te sien nuai sia dim sa ma, lai, radio dat si khong te sia, puaktham le tuak suk te, a dim te, mual tung khong te, ja suak te, te dim te. Hi na hia khong sang dong a, Pathian dan hong thet ciang sia, hia sung ah atomic te khong bang, mite vawt te lal na sia, ma ngam khong sia, a sip zaw, a lung tung zaw hi. Hi na tuai tak hun nunung, hun haksa hong theng zo. Tua sia sung ah tu ni in Pathian thu bu ki pia om na sia. Ama i hong khak sa kha na ni. Tawntung nuntakna sung ah. Ci na ciang bek ngawl tu ni mama in ei sung khensat ni. Jesu sa ko la tua tawntung nuntakna sung ah tum. Tua tum thei ki ci na. Pathian in hong sang tu din mun sia. Thinsung khensatna nei zen. Tu ni khensatna be ma ni. I vawt ma hang sung. A ka ngamtat pa tu vawt ke ci. Te sia sia takpi nuntakna. Tua Jesu i hong piak tawntung nuntakna sia, sung a tun na te sia sia, i pan na u na pai tong. Ama i vawt sa temple te sia sia, tu ni in, i thinsung, thintak lungtak piak sa ni sia, te sia thupi bel. Ciang in, Pathian in leitung nuntak lai sung ah, thupha hong vawt te, tua u suan a sung tan et tek la. U suan a sung ah, i nuntakna, tua ma na, tua na et tek ki la. U suan a sung ah, Topa Pathian in a lamdang tam mama vawt. A lamdang bel sia ma sai ku bel tu na, a suatakna tu in, Moses ciang khua hi. Te sia sia, ei a tu zong in, Jesu hong pai zo a, suatakna tu Jesu hong ci to. Khat veivei a sa tua na, ama in khat veivei a hong ci. Tua lai in, sa ma nui, tua pai su hong pai kik tu a ci sia. Ama hong pai kik tu, hong pai kik sia, hong sam tu zo. Hong sep tu deng sep sa tu. San tu be a kan sa hong ni. Ama in vawt sak sa. Ciang in tua sung ah, i complain ke ya. Ciang in bang ziam ci le, Egypt mi ngam ah om lai a, Israel minam te sia sa duh, sa duh sap ci. Te sia hu a, lei sung a duisung te ciang sa ne tu om ngawl. A khoi tom la om ngawl, a ken ting, te ting la om tu la om. Tua sung ah, ui le vok bang te keng thei ngawl ci. Mihing an ne, ui ciang in keng thei ngawl. Te sia hu a te, a ngaw te zu ci bang te sia keng ngawl. Hi na tua sung ah, Topa Pathian in bang pia hi ci le, vamim pia sung. Topa vamim sung khat veivei ma be. Sa duh le lom a ci hu ciang. Topa vamim le, nisim in, a la tu, manna ci na, manna mu ve. Manna mu sia, nisim nisim in ve. Vamim sia, duh le lom ve, duh le ci na, te sia ciang in khat vei. A ci le sa nok dom na tut bi. Khan bi. Tua ci le sa nok dom na tut na, Topa zong in hong piak thei zong. Hong piak thei ma, te sia sia a tawntung tu zong hi ngawl, te sia sia. Te sia sia bang ziam ci le, tuai ta, muan mo mo ma khat te sia sia bang ziam ci le, me ka mi lian pa pau e tu, pau bol pa pau tu ci tu po. Pathian in thupha sa hong piak hong. Ai zong te sia sia, thupha sa. A nisim nai sim ma. A tawntung ma tu. Hong piak sa kicing, hong piak zo a, te sia sa i khom thei zo. Manna sia hong khat vei kut be. A hi ha, nisim a nuntakna, tu pung ma nungta, tu a du mol bel, pung mu si, lim sa mol he ki ma tu. Ciang in Pathian in piak. Zing ciang tu khol khol he u ci pai. Tu khol khol he u na ci sia, hong piak za ta lung kim un ci nai. Ciang in po han du hop le lang na, a zing ciang tu koi khol la. Ming khan tu be ngawl la ni tu la, a zing han tu te teng sa mot sa so. Ne tu ma ma so thei ngawl. Te sia sia, Kanan ngam in drai na, hi Jordan ngun a kan dien ciang le, ngap khan tam na ngawl. A lam lang, Pathian le. Ei zong khat vei te, Pathian thu kan le thupha san sia sia. Sia, he so na, bo hun ciang in, i san thei nawn ngawl tampi tam. Hi an tu la sa na a sang tu sung mi kom na, thupha tu ma, ama tu ti pe o tu, ama mu na sang a, ama thupha sang tu na, hong mu tu sia, te sia sia, ti ma le ma, ti sia tu. Tu o ciang in, a lamdang pi kha kum 40 tawntung, Egypt pan in Israel pan tu ka. Nehemiah 9:21. Na sung pan in, le khat le lamdang pi khai na. 9:21 na sung, Israel minam te kum 40 tawntung sung a puan le lam mol la, a peangdap le lam mol ci tong. A peangdap tum le kum, tum le a po. Tu ni ei zong, ta sia din mun dong. Tu ni e dap. Pathian ama pia ma hi ci na. Kum 40 tawntung a puan sil zong lau mol, a peangdap zong lau mol. Te sia pai. Tu ni khat vei, ei Pathian ma ve sia tu sia. Yua lai chon dong sung ah, e mia sung ah, tu ban na, chon na bang po pia sia le. Tu ni po tu sia. Pathian thupha nga te sia. Tu ni, a kikhawm suan tu ni thupha na hong ki ni. Te na puan sil bang te, te la na ra sung, sel ngam, sel keu ngam sung ah, puan a khui tu la om nawn ngawl, puan la ki tak thei nawn ngawl tua. Egypt pan a keng teng tua ma in, tua Kanan ngam ma te sung a tum. A lau ngawl Pathian in hong pia, puan, peangdap. Puan le peangdap ci ciang ah, Pathian tung pan a i nga, tu ni in, a thupha sia. Ama ngam ngom, tawntung nuntakna sung, i tum na tu, Pathian hong piak sia. Jesu, puan bang in sil un ci. Tu ni, puan bang in sil Jesu, sia sia lam ni ngawl ngawl. Khat vei hong pia, hong pai ta bang ma, tawntung tu in, ma sia sia, a tawntung a i za tu na. Khat vei, Pathian hong pia thupha te, ta i boi pe kua kang ma na, ngup na sia ki tan thei. Ngup na i tan tua, ei tha lo le dong ma. Pathian in hong piak sia na hong withdraw le la i tan. Ei hong Pathian i pia sa, i Pathian i biak, i biak ta Pathian i ci sia na, bang bang hong piak sia sia la kik u ziam ci. Eima, i nin noi laitak, nin thiam po Pathian, a zong po nin noi sia Pathian, ki khol sia, lampial sia in, a ci na sia, i ci bangma, i ta bangma, om tu lai hi. Tua lampial sia pan ma in, tua ma lian lian no ma in sua ci bangma. Mi maw mi kia ni laitak ma in tua pai sua hong pai. Jesus sang mi lian lian pia ciang in. Tua a nin noi sang sung pan ma zong in Satan in hong mu. Tua tu ni in nang hong ki mu zong ci sia. Satan in nang hong mu zong. Satan in hong sang zo hi na le, te sia sia, ama withdraw ngei ngawl. Tua te sia hu in, ngup na ci sia, a ki tan hi nawn ngawl. Sang takpi na hi in, nga takpi na hi le, a ki tan hi nawn ngawl, hi ci na sia tui sung pan. Hi na, hi dai ci bangma in, Tui San tuipi kan zo ciang in kum 40 tawntung a kalsuan na sung, Pathian in thupha sia sia a ki sim zo. Israel ngam hong theng takpi te sia sia, lai zo mu na a pai tawn te sia sung, Pathian a vawt sia pi na Pathian bia ngawl in ci. Nisim ma in, hong kumsim ma kumpi te ngawn, David kumpi ngawn zong ma khatvei ciang a. Pathian in hi ci na. Pathian mai ah khial hi. Te sia sia bang ci le sa zo piang. Bang Satan in mi pa ki sang ha. Khialna sia a ki vawt thei bek, Ama kung ma, eima, Ama in hong but zo ngei ngawl kom, Ama kung ah ki renew zo, a thak ki suak zo, te tu hi. Tu ni, tu nget khawng zong, ki kin mia bo, ni pat kon tung sung ah, i ngaisutna taw khialna zong, kut a piang taw khialna zong, i pau na zong, ngaisutna zong khialna. Te le piang kung sia sia, Ama kung ah ma ka tawntung, thu ngai tawn, thu thum tawn, i kalsuan sia taw, nisim in ki thiangsua hi. Hi na, Thessalonica Paul ci sung ah, Paul in na pang sung ah, tatsat ngawl in thungen vun ci hi te sia. Kham e ko, thungen sia sia, Pathian taw a siau lo be pen tat. Te sia tatsat ngawl thungen na. Te sia hi ngawl eima. Eima tu ni in Pathian ma, kilawm ngawl lang ci po lang thungen ngawl dang bangma ngawl. Kilawm sa na ki Europe lang. Nuam ki sa na ki ni lang po te zong ngawl za ma ni ki sa. Hi na, America ngam ki theng ciang a, a ma di ni bangma zong, a ni ki du di mu na ki di. Te sia ta in, i nei sia ki sa na ma di bangma tut ma in, i Pathian in kul sa nawn ngawl, i nungsang ki ma. A di diang na tu laitak, hi khang te le pha nawn bo hi, hi khang pan a pa i nang lo te, yep sung pan a piang te sia sung ah, hong tu ta te lauhuai te ma. Hi ci le, i hang san teng ki he ha, i nuntak ki dan sung ah ki ciang. Hak sang a te teng ciang po sia, Pathian ngawl te suak ngawl hi ci ciang in, tua nungsang a nungzui ki ne, second generation po te in Pathian zong, ama hong tham te sia, a lauhuai hi ci zong, po tawntung na tu le. Sa lan lai pan in, te khang sim in Topa mu na, na hilsawn tawntung ci bangma, a hilsawn tawn. Pathian mai ah, Pathian hong mu na in thupi zaw a, hi te sia bangma a thupi hi ngawl. A wa thak Pathian taw in, Ama kung ah theng ko a lampial mi ki sep a ki bang sia ci le. A hang tu ni i tel tu sia ko ten na, kei ka tel sia Topa in hong mu na sia Ama in. Hong mu na tu sia bang ziam ci tel a. A tapa ci mu na ko i kum in, a tapa bangma in hong mu tu sia thupi bel hi. I ngamtat na, i pau na, i thiam po zong. Ci sia, ci sia tungtawn in i ki ko pa. Thu kha i nuntakna taw kilawm bang in, i nuntak zia ci sia zong i ko tawntung hi. Tu nung tawng kum 200 dektak lai in, Abraham Lincoln te, US sung ah ngal ki sim ni, Civil War ki do sia. Sal tang te le, sal tang, US sak sang teng le, sang teng tang po suatak, thang sang teng sal teng suatak ngawl te ciang in, Union le Confederate le ki kap hi. Ki kap sung ah Abraham Lincoln sia sia, US sak sang pan hi na, ama suatak po te hi. Hi na ka sang ciang a, zo hi le, zo ciang in, but, Abraham Lincoln i a general pa in bang ci, na ma te ni a om kom in, a general pa dong, Lincoln awng, Pathian nei na ki sa ziam ci. Pathian nei na ki sa, tu nga lo kum, Pathian nei a zo na ki sa ziam. Abraham Lincoln in zo kik ciang mai su, kei Pathian nei khi ngawl, Pathian in, Ama in hong nei zaw hi. Nang le kei Pathian nei ki sa ziam maw, Pathian in hong nei ve ci na i tel cing ci sia tu ni in, nga cing bek tawng, cing bek thu za nga tu mai tawng. Topa in thupha pia ta tawng. Amen.